Bondzor j'ami, Dzakye vo parle di a son de Chen-Dzerman, comme vo va-t-è? Io chéi chella a ombra du privui e poi chéi d'abò aprì bire una bière e poi bon, fé bio, bio ten. L'an anonsià de croi ten po aprì denà, ma por ora va fran bien. E poi me foudrì cheé torto chella, ma bon, l'a bien de flo po e motsette, porchi pache denche, chi pa. E poi po a resta, e bon, e fave a me van bien, chéi content. L'a d'abò de pi que chalon, l'a caque, dijen, comme de flotse di pi. E chen de fran dzen po e fave que d'éi plantà dejo a tetse du femei. E po de atra pa, d'aio plantà davo chenan-ne aprì, son pa tan grouche por ora. E poi d'éi fichà bien d'erbe uto, po guardà fritse, guardà d'éivoue, chera un pou de plodza aprì denà. E ben, l'è tot por ora, a revere, portà-vo bon.